Shv̀ngkà tashìnøng we vnvm vchv̀ngrì shvngbe kaq svng pamvrà. Deni talúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng rì í yà ngì we Saint Cornelius nvng Saint Cyprian ò lvpat mvshǿr svng talúnshìlv́m í longe. Saint Cornelius nø AD 251 nøng Emperor Decius gv̀mzø̀ koqkv́m pèí shvngø̀mré svng dvki nø vréshì we rvtø̀ taq shvbín koqkv́m vyā svng kv́mshì yà ngì. Shvbín vyā kv́mshì bǿì we gvzà màlé we rvtø̀ Africa móngdàn vdòngø kv́mnøt tvrà taq zí vrùng wa we rvtø̀ rì taq shvngø̀mré rì tiqmaq nø angmaqò kv́mnøt tvrà rì svng gurò nø kv́mnøt tvrà shvngø̀mré màda vl we yv́ng kèní vrá vwv́ngshìlv́m nvng vrá vwv́ngshì ra we vsvng rì kaq gø vtoa lúnlv́m Carthage rado pè Saint Cyprian í shukshún yà ngà. Wervtnø shvbín koqkv́m pè taq kèní we shvngø̀mré rì svng vtolv́m nøt vrá we kàciq taq Novatian í nø shvbín koqkv́m pè ò dvkv́m kàciq rì svng vgvm nø ang svng vtù yà ngà. Wervtnø ang nø shvngø̀mré mvshǿr rì taq nv̀mlat shvngø̀mré vsvng rì dvhø̀ taq svng vtù we vsvng tiq gǿí rèí. Wervtnø ang svng shvngø̀mré kèní dvjá yà ngà. Inìgø angí vpshøl we ang mvdò nø ang yá mvzuqnǿng rì mvme naqhøq vl yà ngì. AD 254 nøng tuq ráì dvgvp tiqkvt vrá gv̀mzø̀ koqkv́m pè Gallus í shvngø̀mré svng dvki vrè we wá pv̀ng rà. Weyv́ngø shvbín koqkv́m pè Cornelius svng gø móngdàn vtv́ng svng lù ngò we vhǿ mò nø Civitavecchia myuq taq ø dvshà mvhøtlv́m vhǿ mò weí we shvrà taq ni shvbín koqkv́m pè Cornelius nø lvpat be yà ngì. Wemèpvng taq angò ngv́mshì we shagóng vnàng svng lùò nø Saint Callistus dvgv̀m svng vcel yà ngà. Weyv́ng kèní 5 nøng vlé ráì kvt nø gvray bv̀nlì taq shvkse wáshìlv́m dvpvt Saint Cyprian taq vrá døngjá vrèí koqkv́m pè Galerius í ang svng werúng tv̀ng vyā lúnlv́m dvpvt ang svng noq ràe wa nø dvká mòe. Wekà svng Saint Cyprian taq kèní tiqshì nø màtó we rvt ang svng shvtlv́m dvká mòe wae. Wedø ang svng shvtlv́m dvká mò we rvtø̀ taq angí koqkv́m pè svng vtà nò we taq kàngpè gvray svng oqà wa we dang vtà nòe. Wedø Saint Cyprian svng shvtlv́m wa nà we rvt shvngø̀mré rì dvhø̀ vzi vrùnglv́m dvbung yà ngà. Saint Cyprian nø weyv́ngø shà nò we vhǿ mò nø lvpat be bǿì we gvzà màlé we rvtø̀ taq ni gv̀mzø̀ koqkv́m pè Galerius Maximus gø we shvrà taq ni lvpat be yà ngì. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m kaq svng oqà.